Halo, Ibu Rosalinda, ma gaga ntika raso moso, bune si ntika cina ra angi e, nahu ka ne'e ra raho piti ra nconggo nggomi di nahu. Piti nahu ra weha nggomi 5 juta, ra janjimu saminggu, ndadi sawura. Janjimu sawura, ndadi samba'a. Ma cola pa ra nconggom re, nggomi re ana caru kamidi ade kamaru mada. Nggomi ra telepon ba nahu berkali-kali wati hantamu. Ra inbox ba nahu beribu-ribu kali nggomi ti balasmu. Ra kamaja ba nahu nggomi di Facebook ti wara maja-majamu. Memang manusia ma nconggo ke wati ntauna maja. Nggomi doho ma nconggo ncau re ti sawara majam re sepe maja lako ka. Nggomi mai nconggo mai rakamu nahu, nggomi na tu'u caru maci elim, na tu'u maci caru talamu. Wa'u mpara sosa ma nahu, ipi pa mbani nggomi, ipi pa emosi nggomi ma nconggo daripada nahu ma ntau piti. De lucu ja Ruma e. Santai bahasa re. Au si ipi ta kena nggomi re. De kodo e, ma cola pa ra nconggom re, ma cola pa ra nconggom re. Cilaka Ruma ra Ta'ala e. Ipi pa mbani, ipi pa emosi soro ma nconggo daripada nahu ma ntau piti. Nggomi doho ma nconggo re ti sawara majam re sepe maja lako ka. Lao ma ne'e nconggo labo da wara keremu, lao ma ne'e nconggo labo da wara kone au-aumu. De lucu e Ruma e, de lucu e. Nggomi aina kaemosi nahu ya. Wara pa di eda nahu nggomi ede, pungura de sepa nahu di ncai nggomi ede. Ake kepala ngaran ke, dou ma nconggo kuku keko mpanga, dou ma nconggo cowa. Oh, Ruma e. Dou ma nconggo, dou ma nconggo. Ma cola pa ra nconggom re. Ma cola pa ra nconggom re. Ma cola pa ra nconggom.